adamot suk santi oi, tar pore unnoti oi. Balokkani upodrobottun nana ekkan mukti pai. Manuchchune suk tobei pani. Suk pebar hormo olode ekmatro songho dan gora. Te hoile maittor bo ba bhante ekkan ekkan dai gocche. Songho mane ekota jinissan suk obo. Ei to Bhogoban Buddho iye, Sukha Sanghassa Samaggi Samagganam Tapo Sukhoti. Jodi je adamot ba je somajot je manuchchune unity thebo, sei jagat, sei adamot, sei dejot suk santi oi. Ei je tumi jemon sei suk santi oi, ebar adai bekkune milinei. Ei je hoito ei 100 dun, 200 dun, ei 500 dun, edokke gurinei tenga poije tumi nei, tumi iyot goro. Songho sutro suno. Senotte Buddho hoyede, ei, senotte guri gai robar nei, bekkune milinei oleyo punyo guri pare. Te gai gai guri pare, gai gai goro nei gai. Te gai hite no, alore Songho sutro sunona jattar pokke possible no oi. Jattar pokke iyeni sujukkan tara guri no paronne, ete agacche jinis. Dan gorana jinissan songsaro moddhe ekkere ei agacche jinissan Bhogoban Buddho hoye. Te Songho sutro jodi ekko manuj jodi sune oi diye, hom guri oleyo ta nei ole kuri bojor tenga horoj obo. Te se kuri bojor tenga hono hono manjor ekdagi gorib bilotte tara se tenga nei nei tara suni no paron. Te ecche ettun uttun tenga bile tubile se manujcho sunibatte taro sujug oye. Te jibe pare taro sujug oye. Ei Songho sutro sunona bekkunor sujug oye. Te hono hono manuj Songho sutro nijeyo suni pare, ete suni no pare, doi dada boli mukti ole, ete no dole, suni no pare. Ei to Bhogoban Buddho senotte hoyede, dan gorana jinissan agacche de. Hono hono manuj lakh tenga agon. Ekko dino deno sora manje ba je hono jagat ekkan dol ghor tulle de. Bele mui 50,000 tenga di, 1 lakh tenga di biji bole, sagor tenga di dibo de aro. Muiyo hini, muiyo hini, muiyo hini guri, ei guri diba. Ei guri, ei guri punyo ekbar guri guri di, eyo kal sugoi, poro kal sugoi, bekka Na, den no oi, sombhob no oi, ette no oi, ami bujile bujile. Buddho se bottoman bhobissot bek kagoj dole sere se dek bujile. Ede hoide. Ede jao suno. Iye ekkan bhaggo punyo. Ede tare tare digi, tare tare digi. Oi to adam yo bek kuri agode. Hone hono kuri age. Tole bojore maje maje ekbar dega degi no. Ede yo Buddho pujo dine ki, Songho pujo dine dega degi oye. Chiri ka. Maje to oi. Lagot babi ona, suk duk, hoda hoi gorana. Maje to oi. Iye goranayo, iye ekkan gom jinis. Attiyotan thai, kutumbotan thai, adamot ekota jinissan thai. Ei je Songho sutro sunana gan bohut gun age, iye age. Ikkunu bekkune Songho sutro sunile je punyo oi, bekkune jara jara eccho, bekkune ei sukkan lab gorila. Te protti bojor bojor sunibar na do, je kom. Hoda. Ettei bekkune jodi sok guri hole hole jak jomok guri pare. Ekko manuj jodi tar porot sunibatte sele, tar puri bojor tenga lage do. Se manucchun jodi bile mui no suni, bekkun suni paitesi. Jone 1000, 1500, 5000 guri dile do, ne ole 2 lakh, 2.5 lakh tenga dibo. Ar 2 lakh, 2.5 lakh hoi do, pecche di dak domo guri, somoy guri suni pare. Hiju padile mondiro guri ragei pare, hiju hamoitte. Edokke gurinei hoyekkani committee-e jodi iye gorede oi, mondiro idu develop guri pare. Ede guri sen tale mane Bhogoban Buddho hitte hoyede? Bhogoban Buddho Arjo Ashtang margo hoda hitte hoyede? Arjo Ashtang margo moddhe gurana ekkere guri hoda hoye. Sommok byam. Sommok byam hitte hoye? Sommok byam mane olode je jinissan no pare, se jinissan pari paide nitto chesta thana, nitto try gora. E je no pare, e je no pare, nitto try gora. Bele ami punyo ham. Bele mui jibonot bile ekbar somodan guri no parong. Mui ekbar bile gulum didan guri no parong. Ekbar bile somodan guri no parong. E siyen nitto soitan thana. Siyen jate henek guri pare. Aro je nijor monot moddhe hoyekkani je pojora jinis thai. E je mod hana, e je bojo dilone pari no parana, nana ekkan je thai. Siyan ene bojong jinissani. Ene guri monot kun tabe din, ene guri monot kun pele. E je soitan thana. Ami je bekkun phone use guri. Ono ono kumani de kun hakke hakke, e kun update da bole, update dile de toli hoy. Tumiyo siyo keuri. Ei je Ponchosil loi, dan jibba prano monarani to update diba de. Se bodolai jai Bhagavan. Ei siyo kore se sottana Bhagavan loi de. Ei to je jinissan guri no pare, se jinissan nitto guribar se sottana. Ar je nijo monot bodolani thai, se bodolani jere kore pare, pele pare. Ami je dinno bere, e bere, ami e sei ekka hodora bajore male, nijettun nije hodora bajore male, tore saun guribong ba dal hodora guribong pore pele. Idu siye mana pare diya. Ami pele di. Ete siye ami pele, dor la hiye hukudai, hiye hukudai, hiye hukudai, ete guri kum je no mare, ete guri ami pele. Edo siyen do ami baredi degi ba hakolot degi se jinissani. Edo mono bidire je bottoman gere tola oye, pap joma oye, nije nijeyo dege. Manje do degile obakke bari pai pai pujette, ei se degette, ede guri manje ekka iye hon. Buddho sene hoyede nijore nije dole guri tan, atta dipa biharata, ei hodan Buddho hitte hoyede. Nije nije atmanirbhorsil dole bichron gorana hoyede. Te ami sebe te sidukke bichron guribatte, siduk guri iye guribatte, nijore nije update guri tan, nijore nije dole gurine podolani togene toge, dole guri sini pela guri. Siyani hitte pele pare, kene guri pele pare. Ekmatro Bhogoban Buddho hoide si. Dan je bhabona loi. Jinan kormo dole gurine, sini to hoyekkani. Ami aite guri pele pare. Je dan gorile bekkune je hoi. Ekkono do ami aro ekkan hidi, songsaro moddhe ekko mobile ani nigiline eto joruri, eto joruri. Ega boje agedi dan gotte pele lule pele goi, ajon pele goi, nije ate dan guri no pare, ei no pare. Ekkono ekkan phone pele oi, kereng guri sotte lunge goi, ek second no lage. Mone hole online-e dan guri pare. Edokke sujug ecche. Te online-e jara ei je YouTube platform, ei gotton, dhormo hoda suni patton, ei guri patton, onno jagat dega patton. Ei gode dhormo ki bojaro bojor nei don. Dhormo gittuno hudu gole guri hoiton. Dan gurile hi oi, sil palele hi oi, bhabona gurile hi oi, bekkani gole hoiton, pap gurile hi oi. Siyen gittuno dok gole guri buji pare, gor boide. Gor boideyo gole guri pare. He? Ami bek guri. Ami Changmagun hitte bai hoi mane kori guri de, hitte bai kori guri pan. Ijeb sara de, ijeb nei nei guri guri pan de. Bhogoban Buddho jokke baji elo, sokkene hotte, "O age, upasok upasika, dayok dayikaun." Oide tumi suge dibatte, dole dibatte, tomare oide je ekkan desona koi tumi oide, tomare ekkan mane hon. Tumi jodi ei toge, ei niyome, enekke gurine jodi sulibar de oi, tomar oide dugot no puriba, sob somoi suge thei pariba. Ijebi oi pariba. Ta se sera je sontusti oi, otte mane jinghani puribatte, poranot baje raibatte, amattun nitto habore. Songsar moddhe begottun bej bediyan olode ei bejbo. Onyo onyo jinis noi nei, pani marede, bhat pani noi nei, jemon nitto sibe bujo pore ar. Nitto sibe nitto sibe haba pore. Siyen bej rog aro. Ei bej tori batte, ei gari aro bej tori batte, baji batte oide, kormo pura oi. Ek kormo, bhag bhag oi aro. Poran baji batte kormo, punyo kormo, jebe, e bhag poran baji batte, dan sil bhabona, sil bhabona punyo kormo. Aro je sadharon bhabe kormo, baji batte, mane jibon itte baji batte, siyen ek kormo, di kormo. E se kormo aro idu pura guribo. Bele se kormo ami. Mane inkani ejjot bhat pani ebatte jokkon bul pura guribo, jum pura guribo, bagun pura guribo. E sokke kormo pura guribo. Hottun jokke bul nei, jum nei, bagan nei, manje jokke gabun pura guribo. Iye ekkan kormo. E hoite tui hoide siyot sapta ijebe gor, ba 15 dine gor, ba majo ijebe gor, ba dine ijebe gor. Tui dine judi bile 500 tenga judi income guri paro di oi, sei 500 tengare tui hoide ser bhag gora puribo. Tobe tui hoide se tengabore hoide ek dino income ba ek majo income tui judi ser bhag guri paro di oi. Ser bhag gurile sini somporke guri tui use guri diya. Ekbar hoide tui hana hana hoide iye go. Aro ekbar hoide, aro ekbar hoide dan sil, dan guri batte, punyo guri batte, sibe ekbar. Aro ekbar olode tui je osuk bisuk obe, je obe, se osuk bisuk je obe, tui tha guri. Amar iyot ijebe nei, nei, dokke osuk bisuk obak, tenga poije no debak, tokke pui di dibak, nahi jaga di dibak, hi guri no debak. Ene ene mui chok yo more, jaga anu are mo, ekkore iye obo. Oi, te honne, jono diyo hun, tono diyo hun. Edokke onne. E jone Buddho sini no paite hoile ek bhag paite tui joma guri to, osuk bisuk ole tui te paite. Ei bhabe guri tin bhag. Aro ek bhag hoide tui jodi bale gotte, gom gotte, tenga ek bhag joma gor. Dor ole tui se tengabo tui bui hini paribe, tenga thele, jaga hini paribe, gari hini paribe, bap po sabare dole guri lega pora siga. Pogore jodi tor bile jodi aja agede, ei pogore mui doctor, engineer parim, tui dole guri tare horos gurinei dole guri lega pora siga. Te judi se jettur target age, sittur judi se target neje parle, ami complete guri di parle, te judi saguri pai, sokke tor gaiga. Income oi, tor tenga oi, bate sokke, te judi saguri pai. E judi mujungot dibo pale dotte, se ek bhag guri batte oi. E bhag guri, Buddho ser bhag guri batte oi, tenga oi, uno. Je ami tenga oi, ami. E sini tumi jara sunibar hoide, ara sokke mone ole, je te dan guri batte, je tenga bujong tui, je mone ole je dan guri batte. Ei, sini tumi ser bhag age jodi, ar tenga bujong tui, tui poribar te ole, se mane tumi dhormo. Te manuchunor sob somoi unnoti oi, dol oi. Ei Buddho sidu guri hoye. He? Ami sidu guri hoi loge hoi paron. Ei, se dore puro guri, sidu guri koma, sidu guri hoi pale, ei dan gotte, ei gotte, hono obab no thebo. Edokke jara songsaror moddhe ijeb obak, iye obak, arekko dinga bude han. Jara ijeb tara, limit tara bole, ei no jani ba, ei no jani ba bole, ei jibon nitto nei, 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 nei. Ei je Buddho hoide, nei jinissan. Modokke siyen ekkan biret habor hon, notana jinissan siyen ekkan sanghatik, songsaror moddhe obab jinissan ekkan sanghatik sotto. Ei se obabot no puribatte Buddho bole bole iye hoide. Ejette siruk bole sottan diba bole bole puriba. Buddho hoide sommok gyan. Ei sottan tara. No batte din tani paribatte ni so try gorana bar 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 bar. Ei, sedokke guri judi dole